Joto chini Tiprasa o ha ni bsa msu bora rasi salha chini Tiprasa rao suk santi tongnai ni baoh ye tini bo sikta joto no aini khaphang ni hambai yaphaih ye nono ang khaphang kaham bai chini Tiprasa rao no khlummo yaphaih ye, akhe joto no bo sikta ni chubai yaphaih ou. Tini 2023 ni nougkha talhama ni salhama ni saja, phuaing saja ni joto no kaham krung tongpai di hing ye, skang wo bo jora wo chini Tiprasa rao no, akhe chini Bru dopha rao no aini khakchangmo hambai nono yaphaih ye tini bo aini channel ni deing yo nono joto no ang khlumja ou. Tini Tripura haste wo chini Tiprasa rao tini lasing ye jingjal ni kouh ya, akhe bipot ni youh ya. Tini lasing ye kpal hamya ni chung bo Tripura ha wo brouh kthang ong ye ma tongpai ou. Bo ni kau tma hingmo le, tini haphung hathai toima toisa joto jaga wo nai ye nai di, lama kroi, tui kaham ma nung ya, school kaham kroi. Tini bodei khe se chini pahar elaka, akhe chini Tiprasa rao ni elaka wo 75 sal kari yo chung no bodei khe toing yagmo, bodei khe ye chung kosto sasti tini mthi kohan bo ye pho chung balsa ma thanglai ou, doctor thang nai pho balsa ye ma thanglai ou. Tini yo mairung koha ni bo ye pho chung yathih bai 2-3 gonta lama no chung hinglaipai ye tini lasing ye ma tong khou takhu rao. Are mi, tini yo chini Tiprasa rao ni jingjal le, thangphai ni malkhong kroi, school tong pho mastor kroi, tini ICDS center rao tong pho no mastor rao phai class khe phai ya. Tini chini ADC elaka akhe pahar elaka, Tiprasa rao ni elaka, bodei khe kbangma amchai yo, bodei khe ma gbangma jaga wo chini Bru takhu rao ni baoh ye, betha chini Tiprasa rao ni baoh ye bkha wo muhtui krai ye ma tong ou. Tma hing khe tini yo bo ni baoh ye no chung thangha ni choba wo ma phai nai, bo ni baoh ye no chung haphung hathai toima toisa bubagra hing ye chung ma chrihlai ou, akhe para para kami kami bubagra hing ye chung ma chrihlai ou. Tma hing khe salha chung pho o ha ni history khe ye chung pho school kroi jaga wo school de khe mai nou, lama kroi jaga wo school, lama de khe mai nou, tui kroi jaga wo tui de mai nou, bodei khe chung bobisot ni laibuma wo chung pho kthang tongnaima tui kaham ma nung mchu ou, chung pho lama kaham khe hing mchu ou, hospital jaga wo mai mchu ou, school kaham mai mchu ou, bodei khe ye chung pho purthimbi yo kthang tongnaima keha Bharot ni nagorik, Tripura ni bungso, Tripura ni jati keha chung pho ong ye tongmo. Ongbaoh ye chini Tiprasa rao ni sahka wo tma asuh jingjal, kpal hamya klai. Tini yo bini city rao wo Agartala, Dharmanagar, Kailasahar, tini Ambassa, tini Gandachara, tini bibinno jaga wo bsa city kaham snam tong yo, tini yo chung srai srai khe nuhmai ou takhu rao. Are mi, tini yo bo ni baoh se chini Bru, Tiprasa, chini dopha, chini jati chung keha, jati tong khe se keha rokha ong ou, jati tong khe se keha somaj tong ou, jati tong khe se keha ain kanun tong ou, bo no tui ye tini yo chung, ang nrao ni buskang wo video keha snam ye tuibi phai tong ou takhu rao. Tini bo kautma rao no, tini bubagra no ang message khe mchu ou, chini bubagra se chini laibuma ni mmung khe nai, chung no mthang nai, bubagra keha se. Tini yo chung bubagra ni loge yo joto Tiprasa rao ong ye support tonglai na hing ye chung bubagra ni baoh ye bari khe ye belai belai no dhonyobad, belai belai no hambai. Bubagra ayu lo thou, bubagra long live. Joto no Tiprasa rao no hambai, joto Tiprasa rao no khlum kha. Joto aini Tiprasa rao aini channel no subscribe khe ya hing khe, no subscribe khe lai di, like khe di, comment share khe khruh di hing ye aini khajani takhumkhu Tiprasa rao no ang kauma kchaih phi ou. Noni like, share, comment rao nuh khe ang bodei khe ye nini buskang video snam tini bari khe kha bahcha ou, kha ka ou joto no. Khulum kha rao ni jora no. Aini kau pai ri ha, joto no bai buskang ni video malai phi nai, joto no ang khakchang ou, joto no hambai.